Ticuna, JR Produtor. Oi, pessoal, nuxmagü pexü̃ tcharümoxẽ nhama i tardewa ga, tarümoxẽgü taãẽgü, rü nuã nhaã irmão Juventino nhaã ga, rü meni nhaã ga, na tcha agradece ao, rü nhaã ga ta, rü nhaã ga rü pexna rü moxẽ ta nhaã ga, nhaã irmão Juventino nhaã ga, na tecladista nhaã ga, rü wüxi vídeo na ta gravagü nhaã ga, nhaã momentowa nhaã ga, ira, na ta nhaã ga, ngẽmaãcü na pedal ga nhaã ga, wüxi talento Tupanaarü nhaã ga, rü moxẽtchi taãca̱x nhuxre tüxna mexẽcü Tupanaarü mexü̃gü nhaã ga, rü nhaã, nüxü̃ tadaugü nhaã ga, nhaã irmão ga Juventino na nhuxãcü ta agradece nhaã ga. Rü nuxmagü nhaã ga rü tchaueneẽgü nhaã ga rü guxãma nhuxre, nhaã ao sol ma ngẽmagü nhaã ga rü, pacügü rü ngextü̃gü nhaã ga, pexca̱x nhaã ga rü nhuxre papai mamaigü nhaã ga, tanto de jovem nhaã ga, ngextü̃gü nhaã ga rü, nhama tchaxãma nhaã, tchaueneẽ Jackson nhaã ga rü nuã comunidade Campo Alegre ngẽmagü nhaã ga rü, pexca̱x guxãma nhaã ga rü, marü wüxiarü ĩgü, ãtchi paira tane marü Tupana ira ta nüxü̃ tchaxãxü̃ nhaã, ya ta na Tupana rü tarüxĩnüama nhaã ga, nhaã ta nüxü̃ Tupana tüxü̃ nhaã ga rü, nhuxre paxtarüxü̃ ĩgu, wüxiarüxü̃ ĩgu rü, tau ta na uno nhaã ga rü, tau ta dau nhaã tchamücü nhaã ga rü, nuã Campo Alegre nhaã ga, nhaã ga rü taãẽãcü nhaã ga rü, pexü̃ guxãma nhuxre wüxiarü ta nhaã ga rü, nuã pixĩ nhaã ga rü, nuã Campo Alegre nhaã ga rü, isso mesmo, nhaã tchamücü nhaã ga rü, nhaã rü nhaã ga Tupanaarü, ya Tupana perüngẽ wüxi perüngẽ, pexü̃ ngẽma ga pexü̃ nhaã ga rü, moxẽtchi nhaã ga rü, nhaã ni pexna tarümoxẽ nhaã ga rü, wüxiarü ta nhaã ga rü, tchamücügü nhaã ga rü moxẽtchi naxca̱x nhaã irmão Juventino, marü ideia nhaã ga, matüna rü moxẽ rü marü, nhaã, marü ta ĩnü nhuxã norü ideia nhaã ga, norü moxẽ tama u nhaã ga, nhaã momentowa rü moxẽtchi taãca̱x nhuxre, nhaã rü daunagü nhaã ga, nhaã vídeowa nhaã ga, na nüxü̃ pe seguegü ta ga norü canalwa nhaã ga, tchorü canalwa ta nhaã ga, tchamücügü rü moxẽ pena tchaxãxü̃, iratchi pena comenta, pena compartilha, principalmente nhaã yigü ta seguegü, yigü tarüngü̃xẽẽgü, ta avançagü nhaã ga, nhaã momentowa tecnologia na avança rü ngẽmaca̱x na meni yigü rüngü̃xẽẽxü̃ nhaã ga, rü nhaã ga rü ta tomagü pexü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃ nhaã ga, wüxi ta seguegü, ta alguém consegue nhaã ga, ngẽmaãcü yigü taãẽgü nhaã ga, tchamücügü rü ticunagü rü nimoxẽ ta nhaã ga, nhaã plataformagüwa tchamücügü rü moxẽ pexca̱x, rü moxẽtchi Tupanaarü ga, yigü rü moxẽ ga, tchau, tchau, tchau. Ticuna, Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre.